Ndekah mo kita begenen. Oda kita ngecek. Ironi lu en. Temu pambo, temu pambo. Wah, ya Allah, Tuhanku. Good, good. Tapinku Lae Suraya, bekas meridi, bekas kulangi-langi. Eh, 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 buangken batu kepak tengah ladak, untuk beri ada di bubuk jagung. Buangken jauh, tak pernah nak dagang, jangan nentu sadina gari. Kutabah kepe batang kuumpi arapa, pulung nandai maduri-duri. Teringet kecak ngakku jaman kehia, udes tekasar metabinken guni. Mike pe enggo Tak Tuan bawah indai. Idah poda ia, enda lot gendang dua, ise poda imbang medendang. Ia kecap pas imbangku medendang en. Memang ke Tak Tuan bawah indai. Ia kata Tuan, nden kale, ndendang kita, tulusi kono nai teriah poda. Kai ka, Bang, nden. Engkai ndu peh mebah di Tak Tuan, nden kam lebe medendang kita, mak belagen, enda gendang kubah lot enggo. Banta enda magakku. Ate, enda kita belagen, mak terus, nden kita. Agakna lot mang rata tingen ta minum mang gia en. Mak ko paham pe beginen, gigun pe pate hangatna, lewat biasa hangatna da. Yah, piah mengidoi sumbing, piah mengidoi keping. Oda toh kona nge Tak Tuan, tenang sambing kona, oda nen dekah merdeka mo kiten, lot kubege kabar-kabarna. Kahia nai ngo pe begidi, so begenda wari mak den lot. Awe mo, Jamaluddin, minum mo kiten. Suka! Oh, Suka! Karo, Pak. Pen kebelai kami. Ue, Pak. Enda lai ndai, Pak. Ya, dua kalak nola do. Dua kami enda lah. Oh, itu ndai sada kecah. Nembokna. Agak gula pe mahal lah toko. Ajing me sapa kole Pak ro merakan. Nah, lecek weh, laku mo. Kona senang mang atemu Tak Tuan, beak konen lot mang anak mengudamu. Bagi mo idah ko, senina, lot mang rajik ia wek Tuhan. Aci mo kita pungkah, Tuan. Krim kalak. Oda main tangis ninang. Tuhu kata ndoi. Teringet kecak ngakku jaman kak nga. Oh, dia ngakku kuk manun ni. Nga, nga, ahi. Ola, daming, ana, daming. Pak, Pak, ada lo kan manun dau, Pak. Manun kune carana. Oda ketoh, Pak, pokokna dia nalok kiram dau deh, Pak. Kune carana meli dau manun. Mana kita udah no ngomong terus. ねえ、兵士！ブリトゥスア！エカドセの奴隷を連れて来て！ はい、かしこまりました。ねえ、go！ Mak, kuning mo kita, ndekah mo kita begenen. Mo kita ngecek. Merdeka deh, Mek. 皆さん、私と一緒にします。 Kare ngo ni ne, Ma. Ya. Apa? Kare ngo ni ne, kita ngo ya, kone ce. Go, go. Go, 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 go. Apa pagi kau rejak nembak, Pak? Kau nak mau cek kau ni, nak aku kan tua badanku. Lagi kita mo. Ya Allah, ya Rabbi, berikan petunjuk-Mu. Oda mang jadi kita bayan. Anu, jadi kita pinang orang gara-gara kita. Gimana kita mah? Tama dalan, tama dalan, tama dalan. Bisa saya itu deh, patu le, Ustaz ni. Oh, dalan. Tema, tema, tema. Allah. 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 Mende, mende. Aku mana aku pernah nangkap. Aku ke arah sana, saya mende, pakai lagi. Kune saya itu. Apa namanya? Mana? Sini. Mana, Pak, lagi dah. Teman-teman. Oh, idi ko lang kita. Oda kita sekundingen. Ori kan di markas ke. Aci mo pepulang kita mo. Pepulang. Pak, Pak, kita matos, Pak. Tema lebe, tema lebe. Tema lebe, Inang, tema lebe. Tu, Pak, imbang tengah pe, Pak. Ya, mati kita dalan. Dia kau dulu. Oda kuyakan, oda kuyakan imbang yan. Lu kambing ke? Ya, merah putih kan tu. Tama dalan. Bantu le, Pak, bantu le, Pak. Tama dalan, tama dalan. Dalan lain, Pak. Tema, tema, tema. Tolong Tuhan. Imbang istirahat. Allahu Akbar. Allah Tuhan, tolong ya Allah. Allahu Akbar. Kita bakal lebe. Saya deh, saya deh. Keke, keke. Enggak. Enggak ada sakit mu dengan. Enggak mu dengan. Yang pati dah, Pak. Nak karen dikira-kira ya. Wah, pati gerang ceritana toko. Adeh ne kami kena serang kami ngolak besar tempur en. Bau nai kai bau nai. Kuri ne canan te. Kena bom ya den. Jangan. Bisa rauni, rauni lu en. Temu pampo, temu pampo. Wah, ya Allah Tuhanku. Tenang ke, tenang ke, tenang ke, tenang ke. Sehat nge, sehat, sehat. Ayo deh, ayo deh. Aja deh. Enggak. Keke, keke, keke. Keke ko, keke. Allah. Sehat ni, weh. Sehat, sehat. Kune saya teh, enggak ada kita kundingen. Iki kita jalan. Kunding, kunding. Kundingen. Enda. Kom, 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 kom. Ini anakku nge, anakku nge. Anakku nge. Berarti pejuang mang? Pejuang nge, pejuang. Iya, pejuang kita tuh, Den. Alhamdulillah. Untuk merdeka. Keke, terus. Bisa ko mendalan, ko en? Tak pule. Likin kita gelar. Kom ke, kom, kom. Enda mo bekas kalak gelar nen. Enda mo bekas kalak gelar nen. Oke, oke, mende, oke, mende. Enda mo bekas kalak gelar nen. Sekal kena kekenangan. Enda ia, enda ia. Tengen. Ya, ada tu bukan kalak itu. Kune, kune dah aku betul. Iya, betul. Ada kayak ada, ada. Ada. Wah. Agi mera kita tembak tu sendari kune. Oh, dikit so. Oh, so. Bang, nak boleh kita mati kita nan. Tembak nak aku pas kena en. Agi kita doa imam saja. Pelan-pelan kita, apa dikit kita masuk pada hen. Iya, malah enggo kita mbue begen. Enggo kita bisa menusuk medena. Bege. Oh, tu mang decok ni. Kita mau pakai kita. Agi bagi kita bandai landu. Kita coba. Agi kita, Tuan. Ayo. Maju, maju. Agi, kita mo pelan kita. Di depan kebun senapang ni, Asma. Apa sih tadi? Apa sih tadi? Bisa. Bisa kan? Orang di sana. Hah? Murah lebih kalau ambil dia. Dengan alasan dia bisa orang kata kita mati. Itu saja. Oda mbiar masuk. Aku tak mau dulu, cuma tak suka dia dulu. Dia baru kena mati ni, orang mati. Aku ambil semua sudah. Gila kamu. Pas, dirimu komandanlah. Komandan lek aken. Hei, hei, ni kalian. Hei, hei, ulang bak kami, bah. Hei, ni kalian, bah. Go, go。司令官。はい、この司令官。ありがとうございました。 Good, good. Yes, yes. 姫たち、私を感じませんか。 とても幸せ、司令官。 はい！楽しんでください。 かしこまりました。 Hei, lepas. 司令官。 Tuah na dah, hampir aku dah. あなたは私を見る。 司令官。ねえ。司令官、ここで寝ないに、教えていれの。司令官。何がシナニ君女？ 何がシナニ君女なか？ Dekat nembak tarik, Pak. Ya, betul ya, tapi ini harus nikahi. Akan, Bustami, akan, Bustami, Bustami. Bustami, akan. Bustami, akan. Aku, Bustami, akan. Ulang deh. Aku nggak Bustami. Ada Bustami, ada Bustami, Bustami. Ada tandana, ada tandana. Ada kau dia lah. Hebatna ilmu meja. Ilmu itu dia Tuhan ngatur dia. あなたは村を人 れら全て。 Go, go, go.